Alah, lapar gua. Oi. Kopi ciek, Beb. Kopi paik ciek. Kurang gulo, Beb. Kurang gulo, Beb. Paik sajo, Beb. Ya. Oh, nunggu kawan, Beb. Mano lah nak urang? Dapek pitih kan, anak dah lebih tibo surang lah. Ko kopinyo, Uda? Pandai. Hei, Bang. Eh, Budi. Kopi, Uda? Ngopi mah. Lai parai? Kanai parai tu tanah tu lah. Ah, ngopi je lo namonyo. Mano, Kak? Ndak ado nan panik, Jang. Lah, Beb, ni. Alo, lai. Beb! Mintak ado kopi ciek, Beb. Mano nak ilang? Tu lah, Jang. Karajo ndak ado, pitih ndak lo ado dah, Jang. Dak jan bapitih, sabanyak tu usaho nak bapitih, Jang, dak? Kan itulah yang lah bikin kanai kicuah dah, Jang. Siapo nan kicuah ang? Dapek anggota pangicuah sado, panik. Kopi kah? Kopi lo, kopi lo. Ah, kopi je lo, ndak. Rancak, makasih. Nak lapau. Pandai. Hai! Abang Preman, singgah lo. Yo. Banyak nah kawan simpan air kompak dah ni, Mang. Kopi. Mano si Cepi surang dari Demak Patuang? Ayo, kopi dia tembak, kopi batang. Lain sarawa ni, awak tak kenal lah. Aduh. Model gilo baru nampak dia lah. Lah kopi ni kah? Alun. Kau mambayar atau kanai pasanan? Rancak bagi mamasan kan? Kau lah banyak bana kopi nan ka dibagi bini dah. Eh, kok kamu upek-upek jaleh, Budi? Sini dulu. Bang, kerja kene? Tiga uang. Tiga uang, manga tu? Ya, so, minta saya tak batako. Kita tak batako, banyak bikin aja. Lumayan lah. Salang di satu lah. Bilo. Bini. Oke, ni bilo nak. Panik mano, Jang? Kau usaho. Kawan panik awak kecek kawan, nak panik caliak lah sarawa awak, wah. Iko lah tapi cabiak caliak dah. Ha. Ah, kini rokok tu, kawan. Hai. Andeh rokok perai, kopi perai. Rokok lah. Adang ko tahu ndak? Adang ko cowok paling romantis, madam. Aku cek lah, udah. Nah, di mana romantis ni? Rokok, makan, minum gratis. Ah, caliak Adang. Adalah panik ni, apa ni? Mancari pitih. Aku lah kenyang, ada. Nunggak, kena menunggak, kenyang. Karajo tak jual tu. Apa usaha ni? Usaha PLN. Pamadek Labuah Nagari. Pareman Labuah Nagari kini indak ado nan. Oh, ka dengar. Pareman Labuah Nagari, ya. Hanya Mak Sirambai yang minta palanjo tu lah. Takak satang kawan. Jadi, ado rokok usaho minta, kawan. Kopi minta. Nan mantap, mantap apa tu, Dang? Pitih. Usaho induak itiak. Jan apak itiak. Kawan nan jadi juragan itiak patang ko mah. Oh, si Andi. Ya, iya, tapi lah kayo kadang nampak tak? Ada tu. Itu nampak lah, nampak jangan ada tiba-tiba ada. Abis tu kawan lah kalau kayo. Kawan kalau, iya, Mak. Itu Mak. Gara-gara. Hah? Kalau induak itiak tu nan nyo paliaro, inyo mambari hasil. Oh, induak itiak? Ah, iyo, indak apak itiak doh. Kalau apak itiak, indak ado hasilnyo doh. Jadi, kalau induak itiak nyo batalua, batalua, batalua tu nyo. Batalua sae. Di batalua-talua tu nyo kalau induak itiak ka. Kalau apak itiak, baa ka maambiak taluanyo? Akan ka sabayang nan wah. Bapak. Kama belo cari ka, Mak? Urang ado je nan kanai elo yang nan lah. Oi. Awak tak ado nan kanai elo dek awak. Amak tu, apo nan kanai elo dia? Hah? Apo lah pai tu jawi? Cubo lah cari dah. Tidak tadi jawi. Kawan lah banyak nan nyelo, dan awak belanja kanai elo, ya. Anda tu kanai elo. Amak tadi nyelo je jawi. Cubo sakali nyelo nak. Ah, nyelo per nak. Maelo sarawa kato kan. Ah, nan ka ditiru model amak tadi. Maelo palapai ko jawi. Karajo yang pe. Apo tu? Ini ndak talok karajo surang ni, Pin. Baduo, wah. Kalau ndak talok dang surang, baduo, wah. Kalau baduo ndak lah, sudah deh, wak, deh. Alai muah karajo deh, ndak. Gadang borongan kini, wah. Ah, bara gaji borongan. Gadang, 30 hari sabulan. 30 hari sabulan. Ah, si Firman salah tu dia. Ah, manga tu, manga tu. 30 hari sabulan gaji, wah. Oh, iyo, perlu rokok makan ditangguang. Ah, kalau lah dapek karajo, ndak jadi. Aduh, Mak. Kalau dapek dah karajo dari Budi. Job gadang, proyek gadang. Ah, ado ndak? Aduh, indak satu pokok. Angkat tagak sajo mancibok konsi nan lah boto tu. Bisa awak kalah nyo. Ah, manga karajo. Manga. Padialah. Hah? Padialah. Padialah nyo, manga karajo. Manga. Mancak batu es Singkarak. Mancak batu es urang gilo. Sang surang ndak namuah dah tu. Ah, angkat sajo Firman urang gilo dah, nak. Ai, alah, nak masuang dah. Ai nyo kok sanang dibagi, susah tu dibagi lah. Aduh, gilo dibagi lo yo. Lah gilo dibagi lo. Aku nyo lah. Oi. Aku nyo lah. Itu. Ah, iyolah sombong. Ah, iyolah, wong sampek kaki ni, Pak. Nah, lai barantinyo. Haha, jadi aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, saya rasaki awak. Eh, kama ko? Oi, bro. Siap, no. Acara ko? Ya, duduk lah dulu. Kopi, kopi, kopi. Cari pitih, cari pitih. Kopi, kopi. Tak taragak nak botol lah. Kopi, kopi. Ada juga lah, orang hebat lagi. Sama iya. Hah? Sama iya. Eh, kembali tanah je lah. Kopi, kopi. Kopi lah, itu. Parkir lah, Parkir tu, dah habis. Halo. Di Perumnas. Perumnas lapan, pas ya, Bang? Oto macet lo pokoknyo. Indak. Tidak marah. Hah? Tidak marah? Sudah, Mak, pulang kampai, nak. Baru-baru, bro. Oh, ndak ka deh, yolah. Oh, yolah. Alah, licin, sukses kawan kini, ya. Licin tangan. Iya, iya. Eh, yolah, sukses. Ada, ada. Ayo, lagi kopi cepet. Jadi, kopi, kopi lagi, kopi lagi, kopi. Iya, iya, iya lah, kopi. Asyik dulu, asyik dulu. Oh, tak kena. Oh, sini lah. Mana? Ah, kopi cili aja, ya. Iya. Wah, caliak panganan habis panjang-panjang. Oh, si Zen. Kopi yang di siko, duduk di siko. Kopi yang ko di siko. Kamu uruk, eh? Oh, kan iya, diuruk dia dulu. Lancar. Oh, iya, iya. Kau nak surang apa je tu? Awak timbulnya mana pun apa je? Eh, sorry kawan, ko kawan awak manelepon. Urang bisnis pulo, ko pengen ikut kawan di suak ko. Lama saya kawan tak ada tempat-tempat. Bisnis dia banyak bana. Itiak nyo tangguang tiap bulan lah panen. Hah? Hah? Itiak panen tiap bulan paniang je. Iko ndak ado tadi panen baru ka paniang siko. Dek, ndak taben. Ndak taben. Ah, mandaftar awak je lah nyo, bro. Ko ado lapangan karajo ko nan mantap. Ah, lai tarimo karyawan, bro, kini lah. Tarimo karyawan, tapi gaji tu harus sesuai samo kandak awak, eh. Oh, ayo ngopi lah. Ah, kopi dulu. Ah, kopi dulu, bro. Alai ndak ka bautang, ado aku lah agak ragu, aduh. Eh, ko ndak, kini ko ndak ka bautang, kini tanang. Tanang. Cash. Waduh. Juragan muda. Ado urang kayo. Tanang awak dulu. Awak dulu pergi situ. Ado urang kayo. Jadi, kalian botan ni ko. Iko kan itu lah. Ah, ko sadang mancari pitih. Nah, itu ka mancari pitih. Ko ka mancari pitih baru. Ko kahilangan pitih. Ah, nan surang lai paralu pitih. Asa ka jamban, ado nak. Ah, tunggu sabanta deh. Ah, ka ma lai? Lapor, lapor, lapor. Awak tibo. Ah, ka balakang sabanta. Dia macam tu tadi. Dia macam tu tadi. Eh, kan iko kawan lagi panik-panik ko kini nak mancari karajo awak. Ado lah. Tadi salamo lamang cek ah tibo, lai ado karajo. Kawan lah sukses nampak dek kini mah. Yo, alhamdulillah lah. Masukan tiap bulan tu lai lah labiah sa... Wih, saember. Yo, kiro-kiro gitulah. Saember. Alah. Aduh. Alah, cara awak. Iya, aduh. Assalamualaikum. Apo banyak lo? Ah, waalaikumsalam. Kawan. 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 Di mana situ ni? Masalah usaho, indak jalan usaho tu. Kini lah, kawan aku kan. Dek manangah. Ande, tabik panyakik lamo dah, Nyang. Ah, ambil dah. Aduh. Aia asa ka jamban, Nyang. Oh, iya. Ang salah tu. Panyakik nak. Mungkin ndak apa, ndak bisa makan. Ndak minum kopi mungkin nak. Oh iyolah, caliak lah kurang tadi ah. Mado minum susu deh. Yo lah, mak kopi weh. Baitiak tu, baitiak tu, eh, kawan. Eh, ndak kenal jo awak, leh. Tahu? Kawan Budi dah. Kawan tak siapa tu? Kawan bos, bos. Ada. Kenal tapi ndak kenal awak tak? Kenal awak lai buru atau mah. Apa cukup ni, apa cukup ni? Usaho, oh, manjalan usaho tu ndak jalan tu. Lah, pinjam lo padahal ndak. Pulang yo. Pacar ucik tu. Dari mana tu tunggu tadi? Wah, wah situ. Iya dah, iya, Bang. Sebentar deh. Iya, Bang. Kawan sebal deh. Mana? Oh, cerita salah mak mana? Iya, Bang. Iya, Bang, iya, Bang. Iya, Bang, iya, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang, iya, Bang. Coba cerita deh. Ah, kan itu dah kemar. Tadi masih jual ni, Kak. Oh, itu yang awak jual tu. Bilah, Bang. Kawan barusan samo awak, bacerita samo awak, tadi batanyo lo, kayaknya tunggu lo kawan samo. Dah, dah, kawan tiga deh. Kau belum ini semua, semua. Kenal lo nyo lah. Yo, betul lah. Kadang-kadang kawan-kawan lah lupo jo awak, nampak lah awak lah bansaik. Ah, kawan-kawan lah lupo. Mentang-mentang kawan lah kayo gini. Ah, dah, kena jo awak. Kok iyo, kawan duduk situ lah. Ah, bisa begitu, selamat gitu. Alai, bisa manonton lai banyak kawan kini kenalan di, iya, deh. Kalau awak kawan-kawan apo, kawan-kawan lamo yang sapamainan, ko tarimo satu. si Wan. Lupa dia kopi kawan mah. Kok kami minum sajo ke kopi aku sana? Alah, awak bilang bakawan jak sekolah. Kawan bilo ko? Eh, lamo kawan mah. Kok kawan sadang paneh gini ko? Tak buliah masin-masin kawan. Naiak gulo darah tinggi kawan, ko stroke kawan je. Kawan bilo ko? Alah, alah, alah. Tak usah dipapanjang. Ingat itu tadi lihat. Ah, kau tahu kawan. Tadi banyak tu ni. Kawan kalau nak nio karajo samo awak. Datang sajo ka tampek awak. Awak tarimo. Leh, alamat lamo ni. Alamat di ma? Alamat lah agak rapuah, baru 5 meter tampek lah. Ah, iyo lah. 5 meter padang basuh. Saya 5 meter mana, ah? Au, bakok mereka ni gaya gini ke sana. Ada di ma tadi ko? Awak tu dari masajik. Di nampak kawan nanti ko dulu dia tu anak. Karena yo selesai sekolah. Masuk di ma pernah subuh? Awak di apo ko? Di pandan mah awak manggaleh mah. Acok mambali galeh awak mah. Indak, awak lah kini galeh awak. Awak galeh pentol lah. Ko nak ka mambali lo jaleh lah awak. Ah, nak galeh awak lah kosong ah. Ah, juragan ado ko. Ha, juragan tu. Indak tu gan gaya gan ah. Lah lupo se gan jo awak. Matang ko gan ah. Tah lah gan ah. Carito yo iko yo duo ha. Ah, iko tu ah. Iko tu ah ko iko. Bisnis. Oh, besok kalau iko ko. Ai, ai. Bisnis, bisnis. Ndak ado bisnis. Indak. Badaki tangannyo iko. Oh, badaki. Iyo, iyo, iyo. Badaki tangannyo. Ah, tangan ndak badaki. Ndak, ndak. Ah, ndak. Aman, aman, aman. Maklum lah, salah. Lecok macik pitih lah. Iyo, aman. Badaki. Oh, jadi babeda tangan nan mamacik pitih. Iyo, babeda. Memang yo, kalau urang yang susah, nan apo, aku model. Oh, yang karajo se. Cuma nan karajo se karajo. Jan anggap remeh nyo. Iyo, kok. Ah, nyo betu kalau iduik ko mah. Karajo tu badoa dan bausaho. Ndak bausaho se model iko. Se dia dah lupo badoa. Ah, kawan ciek ko lah main kecek. Nah, kalau kawan sajak tadi ko mah. Eh, ndak wapi wah, samo-samo kawan-kawan ko ancau tarang-tarang juo nan dia. Ah, jelas tadi. Inyo tangan inyo badaki, tapi pitih masuak tu ndak kurang 5 juta sahari tu. Wah, iyo, Wan. Usaho tu nak. Mancet tak? Hei. Pitih lah juo tu. Maaf, kawan, ah. Kawan-kawan cuma nyorong-nyorong, ya. Gini, Wan. Tak ada kan? Alah, lagak-lagak angin. Ada mau mencari pajar ko lah. Nak, Mak. Lampu warna sajak tadi mah. Tadi manyorong-nyorong sarupo tu. Ko, tapi mah anak awak. Ayo lah, kau minum lah. Dah kurang. Kau rokok nyambiak lah. Kan itulah nan awak kecekan sajak tadi. Awak kenal lidah, bawa kawan-kawan kadang-kadang lupo ingat. Kan lupo. Walaupun lupo lah. Tadi answer lah inyo. Lanjut salah, Wak. Anggap saja anjing berbohong, kau tidak berlalu. Tadi answer lah inyo. Akan mah, baimpor barang tu. Ah, jadi lanjut carito tadi. Kalau ado beko tu sanak-sanak kawan-kawan satu. Kau perlu orang komplek nak dalam do karajo yang karajo lemu Biak sabawa sampai awak. Biak kecil tadi untuk produksi dalam negeri sudah mencukupi. Awak lesa masih kuat. Ah, karajo awak situ kuat. Tak sebab deh. Oh, betul. Awak kalau ado, awak pada bilang. Kadang-kadang beko ado kesempatan untuk kawan masih. Bagi yang mumpung perkupukan. Beko sini indak untuak ukuran cirik-cirik sih, kawan. Adih. Awak kalau soal-soal itu, kawan, kalau untuak cirik-cirik tu dijadian pupuk kan, Bang? Apolah kok cirik pitih? Banyak tu. Oi, itu mah iyo lah. Ah, biar kami bacarito deh. Iyo. Kok minum awak dulu, ndak, yo, kawan. Awak nampak mah kalau buangan cirik tu, nampak tu. Awak patang maambiak di Payakumbuah, sauto L300 mah. Sapo tu? Anak, Wan. 5 ribu sakabang. Udah, Pak, dia dari tadi bacarito no. Lalu cuai, ya, itu. Tangah-tangah lah kata-kata, so, akan diputar puncak tu, dah. Di sini, bakunya, buat. Itu, Pak. Eh, tanang, Pak. Oh, dah bakar, so, dah, Pak. Jangan keras, Pak. Amat itu, sih. Ah, sekolah, kawan tu, ah. Biar awak duduk situ. Gila, Bang, gila. Tadi, Bang, bisa kerja, Bang. Apa? Coba, deh. Geser, ah, sepak. Boleh, awak ni lah, awak dah. Tak ada dah nak kembali. Nak kemana dulu, ya, dah. Jadi, nak cerita tadi. Kalau maya tu, Ismail sama awak, yang nak berkeraja, bawa sampai awak. Jando dah, Bang? Eh, kok jando? Weh, jando tu pun terkenal, kawan. Kampung mana? Masalah iyalah, pahala deh, Wak. Maaf pun, Wak, marah-marah jando. Siapa tu, ah? Ah, nenek awak kini jando. Ah, kalau untuk kategori jando, kawan. Ado batas umur. Oh. Umur bara, bro? Hah? Umur bara? Umur 25 tahun. Oh, janda kena. Oh, janda muda. Janda muda, kok. Jadi, ado pun. Ah, janda muda, kok. Istilahnyo, Wak. Jadi, nan karajo kini tu banyak jando tu? Ah, aku pikir, kawan, kawan. Nan karajo kini banyak jando? Oh, kalau kini tu lumayan. Eh, lumayan. Tapi lamak nah. Kecewa kalau bisa jando baumua 63, nenek awak dong, siap. Oh, itu lah usul, nah. Hah? Ndak, ndak. Macam nenek lagi ngiko lah bisa nyo rawat deh, sampai ni lagi orang empat deh, Wak. Awak ye dah. Kalau kau... Oh. Aku mah kau dah kenal lagi nenek, agak mantap tu kan samo cerewet. Taruh nenek awak dulu. Deh, kata-kata itu lah. Apa nama orang? Nan kawan lagi ni apa, Pak? Au sawo ni, Pak. Ah, takah-takah ko sae, oh, kawan. Kau lebih sanang lo, lai. Tadi mengecek. Kau steady juga. Gaya steady nampak dek kawan ko. Wah, pitih nomor duo. Sanang pada nomor satu. Sanang nomor satu. Rokok perai, kopi perai, ado nan kambai ya. Takana dah, kawan. Kawan sia? Kenal samo urang-urang ko. Ah, kok iyo kawan tahu? Ya. Kamu kan kawan awak, wah. Ya, kok raso kenal awak dah? Ah, raso kenal kan? Ah, awak sia? Sia namo? Sia namo? Anto Labiah, nak. Iyo, Anto Labiah, nak. Iyo, Anto Labiah. Iyo kan? Nan incek labiah tu, Ang. Suai batua. Ah, bana Anto Labiah. Ah, bisa dapek namo baru, Ang. Sipiah namo. Labiah, Bang. Iyo, tu ko. Ah, cubo kawan ko, ko sia ko, ko sia ko. Ah, awak sia namo awak, ko yo kenal? Jaringan. Ah, iyo, Jaringan, Bang. Punyo Jaringan, Bang. Sarancak itu namo lagi dapat. Ih, indak, ini tu kami bamain di mano, Bang? Ikan ringuak, Bang. Ikan ringuak ni di Singkarak. Masih ko ikan ringuak, Bang. Tapi yo, hobi makan. Gara-gara tu carito ko ikan ringuak namo. Awak sia? Neko? Bang, ndak siapo, Bang? Siapo? Ndak tahu, Bang. Oke. Bang Crot yo, Bang Crot. Iyo, Bang Crot. Bang Crot apo tu? Iyo, abang punyo pun dulu, ah. Nah, namo mah Bang Crot namo ye. Banyak yo. Nak karabuang. Abang Crot dari kecil lah. Abang main Crot. Abang main Crot ko. Bang Crot, ah. Ah, dah gila, ya. Kalau yo ken lah, kongsi. Ah, nan kongsi nan surang ko sia, lai? Iyo, Saga ko mah. Iyo, iyo, Saga mah. Yang Saga, nan basaga tu anau, nak. Panyapu punyo dek kawan, panyapu ci ayam kan? Untuak nyapu ci ayam. Bana, panyapu ci ayam. Bana sia, bana. Kok sampai dia, anda dengar, nyorandan din orang dah. Yo. Ado iyo lah, Kak, mulai lampak dah. Lampak dah, lampak dah. Oh, mana? Dan dua ke awak sini. Kopi situ Anak nyo suah, Kak. Yo, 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 ampun lah.